I annan en leokri ozordi Sesel an se ki konsern pri elektrisite avek delo. Bann bil ki bann lakour pe resevwar dan bann diferan distrik, diferan kanton, dimoun pe resevwar bann bil tre egzorbitan. E i annan bann dimoun, par egzanp, zot bil pe sorti 300, 400 roupi, pe mont 600, 700, 800, e menm parfwa i desot 1000, 1500, 2000 roupi. I bann logmantasyon egzorbitan ki bann fanmir pa pe ganny konpran ozordi. E leksplikasyon ki gouvernman pe donnen, se ki i fer so e dimoun in servi bokou erkonn. Nou konnen ki pour dir dan mazorite bann lakour Seselwa ozordi, mazorite napa erkonn. So, sa leksplikasyon pour nou, i pa fer sans, e nou war en sitiasyon kot gouvernman i kontinyen tir larzan lo malere e fer malere vin pli mizer, vin pli soufer, e ki sa i en sitiasyon ki pa akseptab. Gouvernman i bezwen aziste, gete e fer sir ki kapab soutenir malere. E nou bezwen dir ki kalite trikmardaz zot pe fer. Akoz i pa akseptab sa bann kantite increase dan bann bil utilities pour bann dimoun. E nou konnen pour dir sa i form parti en gran konponan bidze bann lakour. E lakour ozordi, latet i fatige akoz zot bezwen fer sir zot pey sa bil. E ler zot tir la pour al met lo bil, i afekte lo zot bidze pour manze. E nou pa kapab aksepte sa bann kalite trikmardaz. Gouvernman i bezwen sorti kler e dir pep Seselwa ki pe arive.